Ekj wunda, aus du aul hast doaräwa jegrabbelt, wuarom dee Fru noch met een YouTube-Channel aunfangt. Wan du eent von dee best, waut doa wundat, wuarom, well ekj vondoag to die sajen, du best opp de rajchte Städ. Welkom to mien YouTube-Channel. Mien Nomen es Justina. Vondoag well ekj een testimony metdeelen, wuarom ekj met dit hab aunjefongen. Ekj wensch, daut du kaust en Werkjlichkjeit jesäajent sennen derch daut. Wan du Frind hast, waut doa en Werkjlichkjeit uk schwoare Tieden en äa Läwen han, see strugglen, dan kaust du daut met an metdeelen. Daut doa es Moot un Hopninj, uk wan wie en schwoare Tieden sent. Dan, wan daut nich emma scheen jeit, daut es dan uk eendoont, oba dan kjenn wie nopp kjikjen no däm, dee ons jemoakt haft. Soo, hia es mien testimony. Daut ieeschtens, aul de credit un Ea jeit to ons Gott, dän Voda, dee ons jemoakt haft un dee ons sien Wuat jejäft haft, daut wie ons derch sien Wuat kjennen ermootjen un no daut läwen sellen. Daut hee ons daut haft hinjaloten, dolschriewen loten, daut wie kjennen doano läwen. Daut tweedens sie ekj sea dankboa fa dän leewen Maun, waut ekj hab. Hee bät fa mie, hee sprakjt mie Moot too, un soo uk onse Kjinja. Un daut es bie mie sea väl wieet, daut wie kjennen hinja eena dän aundren stonen un ons Moot toospräakjen en onse Oabeit. Un daut dreddens well ekj mie bedanken aun Betty Ernst. See es een sea groota Säajen jewast en mien Läwen, en dise Tiet besondasch. Ekj hab äa aul lang jekjant, oba nich soo jekjant, aus ekj äa nu aul kjanen doo. Ekj sie sea dankboa fa äa. See haft mie aul sea väl jeholpen, daut eena kaun een YouTube-Channel han. Wan du wist, woo väl ekj en werkjlich weeten doo von een phone un een YouTube-Channel, waut eena kaun doonen, woo daut mott jedonen, dan wudd die daut sea wundren, daut ekj werkjlich äwen met daut aunjefongen hab. Oba eenjemol dan hab wie ennalich em Hoaten waut, waut ons äwazeijen deit, waut wie sellen eejentlich doonen en ons Läwen, oba wie kjennen nich seenen, woo daut woat woaren. Oba een Dach dan docht ekj aun Betty un dan fruach ekj äa, aus see mie wudd halpen. Wiels ekj feeld mie en werkjlich leet, daut ekj daut sull doonen. Un wuarom kjeem ekj bat doa? Wie han mearere Joaren trigj jereist eanoch väl, un mien Maun haft Bootschoften jebrocht. Un dan lieed wie väle Frind kjanen. Väle Frues hab ekj kjanen jelieet. Dee han een besondra Plauz en mien Hoat. Un dee nemst du aula met, feelt sikj soo, un du denkjst mearemol aun dee un wundasch, woo jeit dee daut? Besondasch dee, waut doa uk schwoare Tieden derchgonen. Wundasch du, aus see aul sent verwoats jekomen en äa Läwen. Un mie uk mol es jefroacht worden, no soont dit to doonen. Oba ekj docht soo, daut wia nich fa mie, daut kunn ekj nich doonen. Oba dan funk daut aun, aun mie to schaufen. Ekj haud aul mol aun soont jedocht un wist nich, wuarom ekj doa aun jedocht haud, oba daut funk aun mie dolla dan to schaufen, daut ekj eejentlich dit sull doonen. Un dan een poa Joa trigj, dan wia ekj en eene Äten-moak-WhatsApp-Grupp, wua see deeden väle scheene Rezepts nenschekjen, schmocke Bilda, daut sach werkjlich scheen, oba de Oabeit, dee fäld dan noch to doonen, om daut Äten to moaken. Un dan een Dach, un de Fru leet sikj uk brucken von Gott, un see wist daut nich, daut see krakjt to mie räden deed, un ekj weet nich, wäa du best, oba wan du daut opp eemol hieren deist, dankscheen fa daut Metdeelen, waut du deedst. Du sädst, du best, hia sent aul väle scheene Rezepts nenjekomen, oba hia es noch kjeent nenjekomen toom schaftich kjikjen. Un daut jinkj mie sea deep. Wuarom kjeemen nich Rezepts nen toom schaftich kjikjen? Wuarom kjeemen bloos dee schmocke Rezepts nen, daut wie kunnen aun de Oabeit gonen un Äten moaken? Ons fält daut aundre Rezept uk noch. Un daut brocht mie en werkjlich deepa un deepa doanen, wua ekj äwadenkjen deed. Oba emma wada schaufd ekj doajäajen. Ekj docht foaken soo, waut wudden de Menschen denkjen von mie, wan ekj daut wudd doonen? Nope, daut wia nich fa mie, oba ekj kunn daut nich gaunz unjakjleewen. Ekj well met daut een bät eene Jeschicht metdeelen ut Matäus. Matäus 25, Varsch 14 derch 30. Ekj well een kjlien bät rutnämen ut dee Jeschicht, oba ekj wensch die, daut du dee selfst noläsen. Doa sajcht daut soo aus dit: Daut Himmelrikj woat vejlikjt met een Maun, dee eene Reis moaken deed un siene Oabeida dan sien Hab un Goot äwajäwen deed. Un daut schrift von dree Oabeida. Dän eenen jeef hee fief Pinjels Golt, dän aundren twee un dän eenen eent. Un dan jeit hee opp Reis. Dee, waut de fief Pinjels jekjräajen haft, dee jeit fuaz aun de Oabeit un vedobbelt dee. Un dee, waut de twee haft, uk. Oba dee, waut de bloos eent haft, dee jeit un groft daut unja. Wuarom deel ekj dit met? Goa lang trigj haud mien Maun eene Bootschoft un doa räd hee von dit. Un hee wist daut nich, daut hee krakjt mie doa räden deed. Ekj haud nuscht äwa dit jedocht, oba doa opp eemol schneet mie daut soo deep, woo lang ekj aul haud proowt, daut unja to kjleewen, waut ekj feeld, waut ekj eejentlich doonen sull. Dan bäd ekj doaromm, daut Gott mie wudd Krauft jäwen un een Wajch, woo daut wudd mäajlich sennen, daut to vollbrinjen. Un daut es, woo hee Betty dan en mien Läwen deepa nenbrocht, woo ekj doaraun denkjen deed, see selfst haft een YouTube-Channel, soo see wudd daut vestonen. Ekj wensch, daut jie wudden en äa YouTube-Channel nenkjikjen, daut nant sikj Betty's Rustic Home. Äare goal es, een Hus welcoming to moaken. See haft väle Ideeen, woo du kaust een Hus schmock moaken, onen daut du een Deel Jelt spendest. Du kaust von väle jerinje Dinja waut Fienet moaken. Un dan kaust du daut em Hus soo oppstalen, daut et een werkjlich aunjenäm un schmock lat. Un see es sea goot doaraun, waut see deit. Un daut du nich derfst gonen un doa Jelt vebruken, waut du nich hast. Wan ekj noch mol horchen doo, wan see metdeelt, woo see von eene Buddel kaun mol soone strome Buddel moaken, daut es bie mie onbejrieplich. Woo see dee kaun soo moaken, daut dee soo fein lat, daut kjeena wudd sajen, waut daut werkjlich wia fa eene Buddel jewast. Soo see es sea begooft doaraun un waut see deit. Soo, wan die soo interessieren deit, kaust veleicht mol äa Channel finjen, wurscht du unja dän Nomen finjen. Oba wieda aun miene Jeschicht aun. Wan dis Maun trigjkomen deed, dee wist, waut hee siene Oabeida haud daut jejäft, dan brochten see dee aula ver am. De eena säd, hee haud dee vedobbelt, dee waut dee fief haud, un de aundra waut dee twee haud uk. De aundra säd, well, ekj wist, daut du wia een sea hoada Maun, soo ekj jinkj un schad daut unja. Wuarom schad hee daut unja? Wiels hee haud Angst, waut wudd passieren, wan hee nu nich wudd daut han, soo vemieet aus sien Wieet daut wudd wellen han, daut hee daut opp eemol kunn veleicht vebäselt han, docht hee, soo wia daut safer, wan hee daut unja schaden deed. Oba hee wist nich, waut doa derch to am passieren deed. Soo dee Wieet, dee neem am daut wajch, waut dee eent jehaut haud, un jeef dän daut, waut dee mea jehaut haud, un am wort wajchjeschmäten. Daut deed mie sea deep aunschieren. Soo lang haud ekj aul mearere Joaren äwa dit jekjamft un proowd emma met miene tietliche Oabeit daut to vejäten. Ekj muak mie sea drock met miene tietliche Oabeit un dan oba uk en onse jeistelje Oabeit, soo ekj docht, soo ekj deed aul werkjlich jenuach. Un wie hauden eene scheene Famielje, Grootkjinja, wua mie daut uk sea scheen jeit met an Tiet to spenden. Ekj docht, soo fa dit wia uk Rum. Un wan ekj daut jewist haud, waut et aula opp sikj haud, haud ekj mie jlikj uk wajchgruen loten. Oba ekj wist daut uk. Even wan Menschen to mie uk noch säden, daut haft een Deel opp sikj, daut kunn ekj nich mol venämen, wan see daut to mie sajen deeden. Soo met mie wia daut een bät soo aus wan ekj jedenkjen doo aun Petrus. Hee jinkj opp een Wota. Un soo lang aus hee aun Jesus siene Uagen haud, dan bleef hee bowen, oba wan hee eemol de Wajch kjikjen deed, dan jinkj hee unja. Un mie feeld sikj daut soo, ekj haud mie de Uagen toojebungen, wia äwa Kopp em Wota nenjebakt, ekj kaun nich mea schwamen un nu mott mie rutjeholpen. Un ekj frei mie, daut wie dan kjennen no Gott gonen un hee ons halpen deit un daut hee ons dan leiden deit, wan wie daut loten doonen. Un ekj sie uk sea dankboa fa aul junt, waut doa han subscribed to mien Channel. Un rod junt uk too, wan jie noch nich han, daut jie daut uk woaren doonen. Un fa dee, waut mie han Froagen jestalt, jie woaren daut aul jeseenen han, ekj sie nich soo jelieet aun schriewen, oba doano proow ekj mien Bastet to doonen, daut ekj junt auntwuaden kaun. Wan de Auntwuat uk nich emma woat fuaz komen, oba ekj well mie emma Tiet nämen, to de rajchte Tiet dan junt uk to auntwuaden. Un noch een Punkt, waut ekj well metdeelen, wuarom brocht mie daut bie dit noch eene Fru, waut mie sea deed Moot moaken fa dit. See schauft met väle Frues un see kunn daut bloos seenen, waut daut von Säajen kunn to de Frues sennen. Un daut brocht mie bie doa, daut ekj een Dach saten deed, dän Dach, woo ekj daut doonen wull. Mie feeld sikj daut soo, wan ekj emma säd, ekj woa noch, dan jeef daut nuscht. Nu haud ekj een Datum jesat, nu must ekj no väaren wajch. Soo ekj must daut doonen, waut et en Jakobus 4 Varsch 7 sajcht. Ekj must mie unja Gott stalen, daut de Fient met aul de negative Jedanken mie must veloten un daut ekj kunn bloos truhartich sennen to daut, waut Gott von mie velangt. En Spricha 31, Varsch 20, doa sajcht daut soo steit: See muak äare Henj op un jeef de Oame. See strakjt äare Henj ut no dee, waut Help fält. Soo waut emma Gow du hast, woa wie dee bloos aunwenden. Un dan woat Gott ons uk jäwen mea, wan hee sitt, daut wie sellen mea doonen. Aus daut es gonen, een aundren Moot to spräakjen, ooda wan du daut sitst, wua daut needich fälen deit aun Help, kjenn wie dan gonen un onse Gow erfellen, kjenn wie daut gonen metdeelen un doonen, waut wie schuldich sent to doonen. Noch een Varsch ut dän 31. Kapitel ut Spricha, de 26. Varsch, dee sajcht, es dit: See muak äa Mul weislich op un kaun truhoatich un leeftolich belieren. Oba ekj wensch, daut ekj mien Mul kunn weislich opmoaken, die Moot to spräakjen. Daut ekj nich durf dolrietende Wieed räden, oba oppbuende soone, daut Gott daut kaun säajnen aun mie un die. Daut hee kaun jeloft un jepriesen woaren. Daut aul de Ea to am jeit, nich to mie. Noch een Bibelpunkt, waut ekj wull jlikj metdeelen, waut mie aunschieren deed. 1. Johanes Kapitel 2, Varsch 5 un 6. Doa schrift daut, es dit: Wäa oba Gott sien Wuat nojeit, bie däm es de Leew to Gott vollkomen jeworden. Wäa doa bekjant, een Christ to sennen, saul uk soo läwen, aus Christus jeläft haft. Doa han ekj un du noch emma Oabeit. Un ekj darf bloos aun mie denkjen, ekj ha emma Oabeit, en Gott sien Wuat deepa un deepa nenn to gonen, daut wie kjennen ons Läwen no sien Wuat enstalen. Un noch een Bibelvarsch, waut mie aum Hoaten licht to dit Thema, es Lukas Kapitel 6, Varsch 46: Wuarom nant jie mie Herr, Herr, un doonen doch nich, waut ekj junt saj? Well ekj un du Gott jehuarsom sennen un waut emma hee well von ons velangen? Un ekj weet, daut wie woaren dan never Oabeit dran, dan wie han een Heim, wua wie no seenen kjennen, daut daut Heim es een Heim, waut Gott säajnen kaun. Mien latsta Bibelvarsch to dit Testimony es Efeesa Kapitel 4, Varsch 6 un 7. Un doa schrift es dit: "Daut jeft mau eenen Gott un Voda fa ons aule. Hee steit äwa aules, schauft derch aule un läft en aule." Daut es een werkjlich scheen. Wan ekj un du daut mol bedenkjen doonen, waut dis Varsch ons sajen deit, daut es, doa es bloos een Gott. Un hee es ons Voda. Hee steit äwa ons. Hee schauft derch ons. Un hee läft en ons. Aus daut bie die uk soo steit, ekj wensch daut es. De säwende Varsch sajcht es dit: "Een jieda von ons haft soo väl Jnod jekjräajen, aus am von Christus jeschonken es." De Jnod es ons von Christus jeschonken. Soo, ekj wensch, daut die dit haft aunjerieet, Moot jejäft, Gott to deenen. Un dan aum Enj disen Video, doa well ekj dan noch een Rezapt nenschekjen, woo ekj ha Aupelcrisp jemoakt. Ekj ha bloos nich von Aupel dit Mol, oba daut schauft met waut emma Frucht dee wia. Soo, en de Descriptions, doa woa ekj noch mea Rezapten nenn, waut ekj jemoakt ha derch dise Wäakj. Un daut ha ekj aule, wua daut Rezapt jeweenlich Mäl brukt, ha ekj daut selfst jemoakte Mäl. Wan jie mie woaren hieren, daut ekj räd von fresh milled flour un dee nich Enjlisch kos, daut meent, daut Mäl selfst moaken, von Weit Mäl moaken. Un ekj well doa een Rezapt aun stalen, toom Nudlen moaken. Soo, wieda wensch ekj die Moot un Krauft aun diene Oabeit un wensch die wieda een scheenen Dach met Jesus. Okay, nu kjenn jie seenen, vondoag doo wie Pizza backen. Un de Deech es sea fein rakjrich nu, oba wie haben hia noch nich Häwd mank. Soo, wie haben dän bät Minuten stonen jeloten, daut es sea veschieden. Eenjemol brukt daut lenja stonen un eenjemol nich soo lang. Nu woa wie de Häwd mank rieren un dan noch een bät mea Mäl un dan es ons Deech reed. Okay, hia es de Häwd. Un wie doonen fiene Häwd. Wan jie doonen soo waut jie motten aufleesen, dan doo jie dän bloos ieescht aufleesen un dan dän doamank, dan mott jie bloos een kjlien bät extra Mäl. Un dit sent vea Teeläpel Häwd. Nu woa wie dän met mank rieren. Kjenn jie seenen, woo fein de Deech sikj aul hoolen deit. Un dan woa wie doa noch dän nu seenen, woa wie een kjlien bät mea Mäl. Jo, nu kjenn jie seenen, de Deech es sea fein. Dee es fein rein, daut hee kjemt. Dee es fein toopjebackt. Un wie doonen noch een Kuffel mea Mäl doamank. Un de Häwd doamank jekjnäd, daut een Stoot kjnäden loten. Nu woa ekj junt wiesen, woo jie weeten, daut jie een feinen Deech haben. Un wan jie dän nämen un dan dän een bät sacht utdrekjen doonen, daut daut jeit soo to vetrakjen, daut daut een bät soo dun es, dan weet jie, daut jie haben een sea feinen Deech. Soo, dan woa wie wieda gonen met ons Pizzadeech moaken. Jo, ekj woa junt wiesen, woo fein de Deech sikj hoolen deit, wan eena dän utrollen deit. Dan weet jie, daut jie nich doaropp Angst haben, wan jie een eenjet Rezapt proowen. Jo, kjenn jie seenen. Hab soo fein jeschauft. Un daut Rezapt woa ekj en de Description Box han, daut jie kjennen dit Rezapt lota han, wan jie dan wellen. Jo, nu kjenn jie seenen, nu hab wie ons Pizzadeech utjerolt, daut jeft vea meddle un twee groote. Un de Dankscheen jeit to miene Dochta. See kjeem vondoag un met mie toop wull see Pizzadeech moaken un wie wullen een Rezapt proowen, waut nich irjent aus reed jemoakt, fa soo een Mäl es dit. Un ekj sie, daut haft bloos wundascheen jeschauft. Ekj sie sea dankboa fa äa, un daut deit mie sea Moot jäwen, om met miene Mejales toop irjent soo waut doonen. Un dan kaun ekj uk deeselwje Tiet, de jlikje Tiet kaun ekj fa junt dan een Säajen sennen, daut jie kjennen seenen, woo wie kjennen von een jeweenlichet Rezapt reed moaken to Mäl, waut wie selfst moaken doonen, woo wie doa fein aun schaufen deit. Wan jie daut rikjen kjennen, wudd jie sajen, rikjt sikj bloos un werkjlich scheen, wudd jie junt aul freien to unkas. Un soo ekj spräakj junt Moot too, daut selfst to proowen, daut jie kjennen lieren, woo jie june Rezapten kjennen selfst omendren to een selfst jemoaktet Mäl. Well. Okay, nu kjenn jie seenen, nu es ons Deech jebackt. Sitt et werkjlich soo schmock, nich? Un ekj wensch junt uk soo väl Jlekj met daut, wan jie irjentwaut Rezapten proowen met soo een Mäl. Un hopentlich daut daut fa junt uk soo fein utfaulen aus dit es. Wensch junt wada een scheenen, gottjesäajenden Dach. Okay, ekj hab een, daut nant sikj een Aupel Crisp jebackt, oba ekj hab daut met veschiedne Bäaren toop jedonen. Un daut schmakjt bloos werkjlich wundascheen. Wan jie daut bloos wisten, wudd jie daut uk doonen. Un ekj hab daut uk met soo een Mäl jedonen. Ekj hab daut von een aundret Rezapt jenomen un bloos fresh milled flour doatoo jebrukt un dan enne Städ soo väl Zocka, doo ekj wäs daut Honnich. Daut schmakjt scheen.